«Строитель» Сыктывкар зіля дасьтысьӧ Россияса вылыс тшупӧда лигаын мача хоккей кузя ворсӧмъяс кежлӧ. Нуӧдӧны тренировкаяс, ветлісны ворсны Ульяновскӧ. А гортӧ воӧм бӧрын бара петісны ичӧт йи вылӧ. Паськыдджыка миян водзӧ мунысь сюжетын. Ульяновскӧ ветлӧмыс «Строитель» Сыктывкарлӧн артмис лышкыдӧн. Гожся шойччӧм бӧрын петісны паськыд йи вылӧ, видлісны ворсан ног да тактика. Сэтчӧс «Волга-Черемшан» клубсӧ вермисны кыкысь, тшӧтыс ӧтиас 6:1, мӧдас 6:4. Россияса суперлигаын ворссисны Казаньса «Ак Барс-Динамолы». Командаыс вылынджык тшупӧдын мастерлун сертиыс. И тайӧ миянӧс ышӧдас ворсны бурджыка, шуӧ тренер. Для многих, конечно, ребят. Миян зонъяслы тайӧ вӧлі медводдзаысь — ворсны татшӧм командакӧд. Гӧгӧрвоисны, кутшӧм ӧдыс налӧн, кыдзи мӧвпалӧ командаыс. Вылыс лигалӧн стартъяс водзын «Строитель» Сыктывкарӧ локтіс выль морт. Глеб Дорофеев таӧдз ворсіс Архангельскса «Водникын». Ворсіс 29 матчын, сюйис нёль мач. Чайтӧм серти, ёнмӧдас Сыктывкарса командаӧс. Коллектив хороший, встретили дружно все. Коллективыс бур, тӧдмасьӧ нин. Кодӧскӧ и водзын тӧдлі, ворслі накӧд. Ставыс кажитчӧ. Миян группаын медся вына соперник — Красногорскысь «Зоркий». Миян зонъяс кутасны зільны вермыны быд командакӧд ворсӧмын. Мача хоккей кузя федерация йӧзӧдіс вылыс лигаса участникъясӧс. Миян группаын «Зоркий», «Мончегорск», «Кировец», «Водниклӧн», «Родиналӧн», «Стартлӧн» да «Динамолӧн» дубль командаяс. Миян хоккеистъяс тренируйтчӧны Эжваса «Северная Олимпияын», кытчӧдз оз кисьтны йисӧ Сыктывкарын республикаса стадион вылын. Съездили в Ульяновск, покатались на большом льду. Ми ветлім Ульяновскӧ, исласим паськыд йи вылын. Виччысям, кор миян стадионын йи лоас. Лӧсьӧдчам ворсӧмъяс кежлӧ. Расписание абу на лӧсьӧдӧма, тӧдса вылыс лигалӧн выль формат. Ворсӧмъяс мунасны кык кытшӧн: гортас и ветлігӧн. Финалӧ петас куим группаысь медся бур нёль команда. Виктория Морохина, Алексей Корчма, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал.